Pathian in tuni hun pha leh phat pha te i pia. Kochuam sung a te inlang, i kochuam a te bangma buaina umlo kei a, i doi gual ah ama bethei ding ah hun pha leh phat pha i petu Pa Pathian kiang in kipakthu gen masa ing la. Tuni i kimatchâk ding sinthana bang nei ing ka. Tarik 11, tha 1, kum 2026, Pathian ni zingkal. Hun honna pauchap, Nu Tingneiva. Bible simna, Tangval Sangrenthang. Thupuan hun um intin, pâkna la, Pa Lianlalsiam. Thilpiak lantu, Upa Genlal. Thugentu, Upa Paulal Hungkhâkna ti hi. Tu'hin hun honna Nu Tingneiva ti maleh a mêl a nuai lo, a hung chi a, hun honna ni Nu Tingneiva, vak ko hitiu. Tuni i Bible a sim sese lo. Sâng a na dim sung ka mau i puizingtu ka Lalpa leh ka Pathian Lalpa, ka kipak uh hi nangma'n tuni la ni thiangthote, tukum a ding ah Pathian ni a ni veinate haw mang thei ding la kochuamte mi zate lei puikhawm ziakin la kiang kipakthu ka hung gen kit ahi. Lalpa nangma'n tuni hun a te ka kikhopnate haw hi bangma buaina umlo Lalpa, sunglam leh pawlam ah i chawkbuai le umlo Lalpa nangma'n, la kochuamte Lalpa luvam mansuah zing le umlo nangma'n, la kochuamte nangma'n dam leh kipak tak, takcha lei veng ti ka het ziak un a vêl la kiang kipakthu ka hung gen kit ahi. Tuni ka kikhopnate haw Lalpa thugen ditute hita henlang hun mang dite zosia nangma'n hung dinpi inla, a ngaitute haw nangma'n hung mangcha inla Lalpa nangma'n ka kikhopnate haw hi Lalpa, taksa thagau malsawmna tamtak tawh ka inlamteu ka kile kit theina ding nangma'n la khut hat nangma hung thuam ding ti in la panpina ngaina in ka Lalpa doi tak Jesu lam in ka tawng zau ahi. Tu'hin a ban in chi thai tin, la pute khan la pani la hon la, la pani sa khawm ding kisa i tiu. Program a ban in chia thai tin, Bible simna tangval Sangrenthang, chia thai tiu. Hung le, hung le hung tiu. Hung lo le kipak um la min lai tin, Pathian mai pui zing in tin tu'hin, a ban chia thai tin, Pâkna la, Pa Lianlalsiam ti hi, a sate khan, Pâkna la, Pa Lianlalsiam, a la sak sung in tawllo hung lo kil chun u kipak um in a, tu'hin, la sak dingin Pa Lianlalsiam ka ko tau hi. La sak di le sau, sau na lai. Ka hung sak tum zo hi. Nopna chomcha thiam chang. I damsung niu lungkhanna'n dim i ti hi ta. Paradis mano ham, gawtmun lam mano ham, van khawpi lam zaw ham, ka mun bêk sâng a ham, nop le tani vêl i zat vei na to hi ta. Nopna chomcha, kipana sawt lo gam ahi. Daleh ka mitthi lona la siatna nat le sa, ei kibang lo chan, kibang lona gam ahi. Sun a tawk in a zan a i mut mawna, i nêmna zing a hinkhua mang chu i hi ve. Bel ding dang Pakai kai lo um lo gam ahi. Tukum ni ni kum kiti ki nepi chi ve. Kum hung lung zong a ngai a mangte a buai zing. Leisiat gentheina dim, i nung gawt hun hi ki, i tha lote din vangsiat a umna ngei ding e. Nopna chomcha, kipana sawt lo gam ahi. Daleh ka mitthi lona la siatna nat le sa, ei kibang lo chan, kibang lona gam ahi. Sun a tawk in a zan a i mut mawna, i nêmna zing a hinkhua mang chu i hi ve. Bel ding dang Pakai kai lo um lo gam ahi. Damsung hasan nan lo ding ta i ti hi ta. I kiheppite Mara mun a susia ve. Genthei i zat tawh a, van gam lut lo ding haw, i tha man lote a vangsiat pen ahi ve. Nopna chomcha, kipana sawt lo gam ahi. Daleh ka mitthi lona la siatna nat le sa, ei kibang lo chan, kibang lona gam ahi. Sun a tawk in a zan a i mut mawna, i nêmna zing a hinkhua mang chu i hi ve. Bel ding dang Pakai kai lo um lo gam ahi. Thil chung, bun tin gam tin, gal le tual in a lu gam kha, in tin a khangdawng hon, khamna thei ngolpi tau, gentheina hun pung deu deu na lai ding ahi. Nopna chomcha, kipana sawt lo gam ahi. Daleh ka mitthi lona ka siatna nat le sa, ei kibang lo, chan kibang lo na gam ahi. Sun la tawh gimna zan la i mut mawna, kinepna zinga hinkhua mang chu i hi ve. Bel ding dang Pakai tailo um lo gam ahi. Ka ngai u ve aw Pakai, hung nuai zing a, i lei genthei a liangvaite dei in pek in. Buaina gam a tuansawn, nai khua hin vasa tan, gentheite ding keu gal sun ni hung vâk nawi em. Nopna chomcha, kipana sawt lo gam ahi. Daleh ka mitthi lona ka siatna nat le sa, ei kibang lo, chan kibang lo na gam ahi. Sun la tawh gimna zan la i mut mawna, kinepna zinga hinkhua mang chu i hi ve. Bel ding dang Pakai tailo um lo gam ahi. Lalpa lopina chang ta. Tuni thawlawm lantu Upa Vendal Tima le ama taksa hat um zing theilo a, tu'hin, ama sâng in Upa Paulal Lungsiatna le zangaina dim Pathian, la hepina, la lungsiatna te lei dam sak a tuni hi, January tarik 11, kum 2026. Pathian hi, sawtkhit ni lopi tak maite, hei lam sakna vang a, nangma chan bo le Sunday collection, Kona thai kate haw zosia la âng a nat thei ta, mai lungdawng thei ta ding kipak ka gen hi. Lalpa'n tuni ka chawikhawmte zosia hi, a chawitute, Lalpa'n a hung piakna dungzui chiat in nang in hepi inla, a hung kisiatna dungzui chiat in nang in malsawmna, ka malsawmna, ka panpina ka hung piak ahi. Kona thai ka chawikhawmte zosia hi leng, nangma la piak, nangma malsawmna tuni la âng a nat thei um ta. Ziaziak a chun Lalpa'n a thaite haw, a hung chawi bang zosia le a nasa thei, susia thei tamtak in dal piak a, nang in vang puak inla, chutichun nangma kipiakdawna dungzui in, nangma hoi tak hung het bel, nangma la hung kal bel, la piak thei ni le, nang in la malsawmnate nangma'n changsak ding panpi, la malsawmna ka hung piak ahi. Tuni ka chawikhawmte zosia nang in hei hetpi a, nang in hung pi thei sa pi nge hin, zosia ka Lalpa Jesu Khrista ka thiang ka hung ta hi. Upa pathum ka la ding a, ka na hung ta le, ka na ding a, ka hung ma mai e. Ai, i ko so ko tang hin ko e, ngai ko e chun, i fel ma ma. Pathian malzawlna i don dungzui in, chan leh chan kâng u, ziak a chun Pathian in eima ei pu piak a, chun buaina tamtak lak ah te Pathian in ei huk zo a, chun i sepna khawm lam tin zosia a na sawn to zel deu in a, Pathian in eima ei pu piak a ngaituai in kipak um ahi. Ahi chun tuni sun a hin chu ka topic tung hi pathum, hung kituak lo pathum hung gen khawm ding ahi. Ziak a chun Pathian hepina i dong u, ziak a chun i kochuam hi a kiam suk hilo in, chun na lam i man lo u, i dungzui in, chun i masang u hi election hung ding a, ziak a chun upate ordination a chan pha lo leh kitiamna ei nei sek a, ni thuk le kan gen a, chun a tak ni hung kop khawm to deu ding ahi. Chun kochuam hi ka kipâkna pen tak chu taksa lam i sep u leng i kituak, thagau lam i sep u leng i kituak, naupangte le kituak tak leh enkawl thei ding thanglaite a ngaitua i tel. Chu chung ah Jesu Khrista pianchanpha i lopnau leh kum thak i lopnau in chu naupang di mêl mun le leng a kaitua dan thiam tak in, chun Christmas birthday hi thanglaite a nêk thei dingte hoi tak in, hung chawkpi ua nêk thei hoi tak ah a pia ua, a lak khun kit dia. Chuleh nêk lam châk lam hile leng an kipumpiak tak in kigawtna chuam um lo in, a nei in Jesu Khrista nungzuite a nei zosia a zuak ua, a chun a neite a pawkhawm u, a ne khai a, a chun nupa te ni khan a gam a zuak ua, dan lo tak in a kim khat a khen ua, kim khat a piak ua, Pathian a lungkhai pua. Peter in a lo a, i zia chun a inna a cha. Zia gual chun le um dik pu. Ziak a chun tak mai in a nei thak keu ding a Lalpa âng in i kipuikhawm u, i nei dan chiat un Pathian i kitho u, Pathian i piak u chu eima mimal leh i kipâk chiat u, Pathian gen le a lim a, la sa le i lim a. Ziak a chun i bawlsiatna leh kuama i ti um lo, a siatna le um lo, i gensiatna le um lo, mun tak in i mang thei a. Ziak a chun i chanchin leh i character haw hi mite ei mu ahi, mite'n chanchinpha a nei thei ding leh mite'n chanchinpha a nei thei ding va eu â ding i mawpuakna. Ziak a chun Setan chu ama le ama a kido chun bang dia gam thang zo ding. Ziak a chun eima sung i kigensiat a, i kimuda a, i kido a chun kuama dan lo, eima ma ma a chalai chu a kisuklo in. Ziak a chun zia thu chu kihelo in, lim tak mai in i chanchinpha ua hin mite'n limna a nei a, ma i lengkhawmna i thawm i te ua le ka ngai chun, gam la tak a mi thu kigen thai le chun, eng um thai le kikhop a na, lengkhawm a nei ding ti a, eima kipat lo in i kep umte zosia'n i thawm ding kipat khan min chanchinpha a gen a, ma i tak chuleh i umdan zosia umte a khan eima chanchinpha khan min Pathian thu a nei. Ka lo hi chu, zia chu i Pathian nasepna, mite â ding chanchinpha va gen ding i nei ka va piak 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 ding kha hilo ahi. Eima i kipiak zaw a, Lalpa â ding kal kek leh i kisakna chu Pathian kilawm tak, Pathian nasep. Samari nu Jesu Khrista a kihotuak a, Jesu'n bang gen em? Ei sawlpa nasep chu ka an a, ma Pathian doi gual tak i bawl, Pathian lunglam tak i bawl, ei sawlpa an a. Zia an chu kua'n a ne ding? Ginglotute, Khrista neilote'n dik a hung nêk phat leh Jesu Khrista mêlmalna a kilang. Eima chung ah hin Pathian a min bang gual ei mu ding ti hi ei leh, Pathian doi gual bawl chu Lalpa lunglam a, zia Pathian doi gual chu hoi tak in i bawlna leh Mite'n tina a, mite'n malsawmna a, chu, ei ziak chun eima kisuklo pe in, Jesu a dodaltu um ta leh mite'n malsawm pe in, eima kipat khan Jesu mêlsetna a kilang. Jesu mêlhoina a phatna chu koi tak in eima kipat a kilang. Ma, ei ziak chun chanchinpha gente, missionary tawh zosia kha leng an, genthei tak in pan a la tute kha, Pathian thilhitheina chung ka natna, a hinna i cha lo in, a hinna kha thipi zel in hinkhua mat tak leh, gentheina ha tak in mitthina tui seng ah genthei tak in hinkhua mat pha leh, zia tak amah na mun ah chun Pathian thilhitheina chu hung kei lo se. Ei ziak ah chun sapte leng an, missionary a va kuan lo ko genthei tak in thina tin a hung ko pha leh, zia a thina mun ah chun Pathian Thagau thiangthonna a sêm, zia tak mun chun mite zosia'n Jesu Khrista chu a hung nei ko lo, Jesu Khrista mêlhoina chu a hung nei ko lo se hi. Zia gual tak ah chun zia khawvel hin damsung khawsa hin, van mun lopi i thiamna kalsuan chi tai, mu leh lamsau leh i dik ah chun, a châng leh i kikâng um ding ahi, a châng tâng bawk i kalsâng um ding ahi, a châng lampi i chia châng um ding ahi, a châng i keng i sui kâng ding, i kitu kâng ding ahi. Zia chu dingdok dan thiam, bo dan thiam, chia dan thiam, kiveng tu tak i chiana gai tu leh i tupna mun chu hukte leh puk pha den lo in, chun mai mang tak in hinkhua mang lo in, Khrista â dingin ginum tak i panna kai chun, Lalpa nang kin zosia ei malsawm ding ahi. Philippi bung gen kha lam, Philippi bung 1 châng sawm, khan sawm, sawm pakua hem, bung 1 châng sawm, khan sawm, khan ni kâl chun khan, bang lam lam a le ka panna gai la, hangsan tak in panna gai la, lopina malsawmna ka dai ding ma. Zia ziak ah chun eihaw hi a bei nuam le ti pua, ginum tak in Lalpa'n ei puk piak, ei sim piakna mun hi ding hi, zia kalsuan tak zel a haksatna zosia a pal tawh hi. Zia ziak ah chun zo zosia i kalsuannau hin chu i sawmkua ding tampi um ahi, i pal to tampi ahi. Chun television ah a gen lo khan, ning la thau ka pan ding tampi ma, ei kaipaite, ei supai thei, mêlchetna tam tak dei chu ma hi thei hi. Zo zosia Lalpa jal in, koi dan thiam in, a phe dan thiam in, a kalsuan dan thiam in, kalsuan i tute chun lo kumna hi ahi. Chia dan thiam tak a chia tute chun kumtuang ka tun lam, ka mun sim piakna chun kumna hi. Jesu Khrista'n, kei mun sim a chia ka hi, ka hung phat tak a, ama'n le, mo i chia, ka mun simna chu in pan chia thei ding un, nang pu ding ki ka hi. Jesu Khrista chu hung kit ngei ding ahi. Nang leh kei chu Jesu Khrista'n mun a va simna chun, mi zosia hung tan ta, tatna a hina chan zen in, hung tan lo ta. Ei ziak ah chun, nungzuite kiang in ka la, kei chia ka hi, mi zosiate kiang chanchinpha va gen a ti. Chun, nungzuite kiang in a gen a, sum in a hoi to kha, mi zosiate kiang chanchinpha va gen in, baptisma leh va chan sek un. Ka hung kit phat leh nang hung pui kit ding ahi ma, a ti. Zia gual ngen chun, Jesu Khrista khatvei, Khrista mou hung hi ta, mou pui lo hi. Zia ziak ah chun, le, i chia kim thei ding un, i kisingsak a ngai. Zia ziak ah chun, insung mawpuakna neitute, gamsung mawpuakna neitute, local mawpuakna neitute zosia hi, Lalgam â ding manaw i hi ziak in, lungngai gentheina i thuak ding ahi, gensiatna tincheng i thuak ding tam ahi, mawlphona tincheng thuak ding ahi. Himaleh, zo zosia ding in i taina leh lawmman chu ding ahi. Zia ziak ah chun, dan gual tak ah taitute chun lawmman ding ahi. Khrista dan gual tak ah taitute chun dan i tak leh lawmman chu nei ding ahi. Zia chun, mi zosia chu a fel lo um lo leh a fel chu. Kei le le, mi hi i pâkchat e, mihing naupang neucha le, mi ngol i san khu le a la hoi e, la pha e, i hi, a nu le a kipâk e. Zia gual ah chun, kigensiat sâng in, kipâkchat gen chu, hepina a lian zaw a. I kipâkchat phat le, i gam le a lian, Khrista mêlphatna a lian zaw hi. Kipâkchatna lam daw ma sawm hitiu in, kigensiat, kitaikhawmna daw hin ti. I a bawl lai, bawl i tina hilo in, i a bawl lai chu, eima a hi a san nuam hi. Kipâkchat tu cheu thei kalsuan khawm hi, ken lo hi. Bible chang sim kha. Rom bung 13, chang 1 pat in chang 5 chan sim ka ti. Page 238, page in lawm pen. Thuneitute thumatna. Zia ka sim hi election ahi ziakin hiti ti tu ka sim hi lo ahi. Hiti chun a thuneina tu zia ka gen nuam ahi. Zia ka chun i masang u hin le chu election chu tu kan ding kha ahi. Election hung hin le thuneina, Pathian mêl guatte ka um hi. Zia ka chun eima nangma le ka gen nuam ahi. Mitin a chung ua thuneite, thunuai in um chiat u hen. Pathian a kipat loina kuama thunei in a pang ngai pua hi. Thuneite hi Pathian guat ahiu hi. Ziaziak a chun kuale a chung ah thuneite dodal chu Pathian namdetna dodal ahiu. Zia gual a dodalte chun amau â ding ah thutanna kihawldaw bep hina, vaihawmte hi thilpha bawlte â dingin lo, thilpha bawlte â dingin lau um ahi pua, thilphalo bawlte â dingin vang a lau um ei. Ahileh, thuneite lau lo, kiak ah um na nuam em? Thuneina, thilpha chu bawl le chun pâkcha law ding la hi, pâkcha law ding la hi. Amau chu nangma na ding ah Pathian nasêm a pang ahiu. Himaleh, thil gilo chu la bawl le vang lau mai in, ama chun chemjam chu a mawk choi ahi puai. Ama chu Pathian nasêm ahi ziakin, thil gilo bawlte chung ah lungnatna thu ba la ding chu ahi ngal a. Ziaziakchun, lungnatna lau ziak hilo in, sia le pha hetna ziak in le, thuneite thunuai ah la um ding ahi. Lalpa'n a thu i chan chiat a malsawm pek ta hen la. Thuneite i ti phat leh vaihawmte ma, nu leh pa i nei a, nu dut tak lo chun insung enkol kit lo ahi. Pa kituak lo le insung enkol kit lo ahi. Nu leh pa hoi tak a kituak ua, hoi tak in insung a vaihawm tuak ua, insung a puak thiam phat leh, bangkim zosia chu nu leh pa a kipat in dan, insung dan, chate thununna dan, tute thununna dan, zia chun mote thununna dan, bangkim zosia nu leh pa kua kinga, kinga ahi. Zia zosia nu leh pa pil thiam tak ah, chingpil takte chun a chate chu a thumawh thiam dan chu insung chu a nuam ahi. Insung chu a nuam ahi. Insung chu hepina a dim ahi. Insung chu thamuanna a dim ahi. Ziaziakchun, mo in le thu a mat thiam ahileh insung chu a nuam ahi. Zia gual chanchinpha hi hoi tak kipan hem? Insung a kipan. Insung a kizil zil zil tak, insung chu kochuam leh thununna a dim. Ziaziakchun, insung hi, jingkal hin nu hi tho hen lang, intin zosia hin va ho gim ta hen lang, tai vel vel hen lang, hotel zosia va tu lang, thingpi dawn lang, kuva le san vel vel va thai ta hen lang, chavai ta leh insung chu a lim lo. Zia tak nuai khawsate chu bang gual hinna a nei diam? Chate le chavai, pa le chavai. Ziaziakchun, insung pi pen tak chu pa ahi. Himaleh, nu a dut tak lo leh, pa le ngan etkhawmna haksa. Ziaziakchun, insung mawpuakna ding pen pa ahi. Ziaziakchun, pa'n insung a puakna chung ah chun, a bek a va a hen ding men pangtu chu nu ahi. Pate'n thil bangkim zosia mêlthei gen le, a tup kit tu chu nu ahi. Ma, ahiziak chun, zia tak i vaihawmna piting tak a chiate a hin insung chu a nuam. Ahiziak chun lim tak in pu ma, cha le te in a, i chate ka va chavai ta hen lang, ahilo i chapa'n zu dawn sa ne, i chanute'n zu dawn sa ne, i chu lo ta leh, kua mawpuakna hi, nu le pa mawpuakna. Hi tak chu leh, kua cha ahi, kua tu ahi, zia gual lo in kua mang ti, a nu a ni lo ding aw, a pa a ni lo ding aw. Zia chu hung tung chu, hi tawh kiguat khatna chu i nu le pa chu tung kit ngen e. Ma, zosia chu insung chu kiguat khatna hi. Ahiziak a chun i Bible bang gen in, mitin a chung ua thuneite nuai in i chia hen, Pathian a kipat lo ngal kuama thunei in a pang ngai hi. Thuneite hi Pathian i guat ahi ma, vaihawmna thuneina hi, Pathian i pat ma, Pathian i guat hi i lâk lo ahi chun, mi hi a soise theina tam a tam. Ahiziak a chun Pathian guat ahiu, Pathian in ama ui ka chu vaihawm ding ei guat. Ka nu le ka pa le Pathian amate'n a jang ka hin, ka insung ui hin ka nu ka pa chu Pathian in ei guat kit ahi, ka za hi ti thei te, mi cha, mi chanu, mi chapa, mi nei thei te insung chu a lut. Ahiziak a chun, kochuam le zia gual ma chu, kochuam upate zosia vaihawm ding a guat, member zosia vaihawm ding a guat, khanglaite le vaihawm ding guat, buatsai zosia le zia gual chu vaihawm um chia hi. Himaleh, vaihawmna taikawmtute chun Pathian musit, vaihawmna musittute khan Pathian a nei pua. Pathian neilo ahi ziakin vaihawmna kha a simmaw ahi. Ahiziak a chun, thunei a pang ngei lo hi. Thuneite hi Pathian a guat ahi ma, Pathian bel guat, Pathian a guat zawm ah vaihawm ahi ziak un, vaihawmte thu a guat ahi ka ti nuam ahi. Zia chu kuale a sung ah thuneite dodal chu Pathian lamdetna dodal ahi. Zia gual dodalte chun amau â ding ah thutanna hawl lo ma, thumang lo thukhelte chu vaihawmna thutan sung ma, dan lo gual tak a zia neite kha vaihawm sung ahi, a chung ah chun thutanna. Zia sung chu Pathian tawh ama kikâl kha a kihetthiam ding un, hun bik khan thutanna vaihawm. Zia chu ama'n a kihawl, kuama'n a kihawl. Ahi chu, zia chu i deu chu hilo ahi, thil dang dang le, dan lo gual, Pathian dan lo gual a siamtute kilote chu vaihawmna a kihawl, thutanna ma. Zia chu ka chun vaihawmtute vaihawm, Lalpa bel ko hi i na ti lai se chu, i kochuam na ho ding, i kochuam le chi ho ding, i society ka hoi strength chi hi le nung e. Vaihawmte hi thilpha bawlte â dingin lau um ahi pua a, thilphalo bawlte â dingin vang a lau um ahi. Ahileh, thuneite lau lo hi a la um na nuam em? Thilpha chu bawl le chun pâkcha lo hi le hi chu ma, Pathian a sep mai. Zia vaihawmna thilpha bawlte chu Pathian a sep hi. Zia lau lo tu pha mang tute chu thuneite lau lo hilo in, Pathian lau lo ahi ti hi. Zia chu thilpha bawl le chun pâkcha lo hi ma, kei le kuale thilpha i bawl hi le i pâk a, Pathian kipat i malsawmna i damna hi, i kipâkna hi, pâkchâkna i um lo hi. Amau chu nangma phatna ding Pathian a sêm a pang ahi ma. Mi zosia malsawmna i bang thei ding un, vaihawmtute, la sung a vaihawm, la phatna ding a vaihawm hi, la hoina ding a vaihawm hi. Khrista tawh nangma i mu chin chin ding vaihawm hi. Nangma kipat dik lona vaihawmte nang het phat le, kam si ding a ngai ding, a lo le bang ngai ding vaihawmte ti ngai. Hiziak chun nangma kipat hinna kisuk lote kha vaihawmte nang mu phat, nangma kitup ding thilpha a bawl ding ahi. Zia thilpha a bawl le chun khan nangma kha a vang phat le hi ti, malsawmna dong le hi ti, ti ahi. Pathian nasêm a pang ahiu, himaleh thil gilo chu la bawl a vang lau mai ma. Ama chu chun siamzâng chu a mawk chu ahi puai. Ama chu Pathian nasêm hi ziakin thil gilo bawlte chun lungnatna a pia. Zia zosia kikâl ah chun i chung ah thutan chu kua hem? Lalpa Pathian. Ma, Lalpa lungnatna chu i chung ah hung tut thâk thei nau ahi. Kuama ngaidam thei lo, nangma kisik tak ah la pian thak lo ti lo ngai, ngaidamna, ken le ngaidamna ka pe thei pua, kuama le ngaidamna ka pe thei. Zia chu a ngaidam thei chu Pathian ahi. Ziaziak a chun i chung ah gitlona chu na um lo ahi. Ziaziak a chun lungnatna lau ziak bep lo in, sia leh pha hetna ziak in le, thuneite thunuai ah la um ding ahi. Ma, sia leh pha, dan nuai um hem? Dan nuai umte zosia chu nunphatna lam ki a haw. Ma, i chate zosia haw leng an, khanglai dan nuai chi thute chun khanglai a pêk ma ngai. Kochuam dan chi thute zosia le kochuam a pêk ngai. Zia dan nuai chi thute zosia, gitlona tak a dan a he kei. Pau dan a he ua, toi dan a he ua, kin dan a he ua, mun thim tak in, zia outside lam a chite, zia pau a chi thute zosia chu mi khel e. Dan zui ngai leh mite chun, Pathian mi le a hepi thei pua, mi le a lungsiat thei pua. Ma, gitlo bawl pute, number 4 le tute haw kha, kuama hepi lo ahi chu. La paisa mu le guk liang di. Ama hin ei le ngai, ni khat le da ki ko lo di ngai. Thil bûk le khawksa lo, mi tha le khawksa lo, thil dang kin bawm khawksa lo. Bang ziak em? Ama dan a huap ta, dan a kân phâk ta, ziak in gitlona a bawl hi. Zia chu ama chu gitlo hi. Ahileh, nang kei chu, Pathian kochuam dan, thununna dan umte zosia chu neu tak in i chi lai lam hi lo ding a chi. Zia chu i khute zosia hinna, kumtuang hinna a nei hi. Malsawmna tam tak a don lo hi, i tu a kia lo hi. Ziaziak a chun, Paul leh Sila suangkul tâng thu a gen. Paul leh Sila kha kual gen a, a gam pang lai le khan chu jawlnei, thitha jawlnei, tak le ka la gen ta, thitha jawlnei nu khan a zui a. Zia thitha jawlnei nu khan chu, ai sânsan a, a ai sânna khan chu a thaw lo kha, a veksin thaw lo kha. Ahileh, Paul leh Sila kha a chiana zosia khan ama khan, ama lam a kiko pek a. Amate ni Pathian nasêm ahi in, hukdamna chungnung pen Pathian nasêm ahiu. Amau hi hukdamna lampi kawktu ahiu, a ti. Amau lampi kha a honpi, kiko tai pek. Chuti gual chun a chiana lam zosia kha a zui pek a, ama ai sânna kha, thil kha a thaw lo kha a lût pek. Zia kha Paul leh Sila kha le amau Pathian hi Setan in a kicha, Pathian hi Setan in a la. Ziaziak a chun gam thil ah, Jesu leng an thitha bûk a la ma. Jesu, nang leh kei i kijawlna bang hem? Ei gawt in, ei soisak in ti kha thitha leng an Pathian kiang kha a don tun tun e. Zia gual ah chun Pathian nasêm Paul leh Sila hi leng a kalsuan lai ah, thitha jawlnei nu hin chu amau â ding lam ki a hon pek, a hon pek, a hon pek in, ama leng a chiana lam zosia a zui a, ai sa ma. Jesu Khrista cross khêk leng hen, a puan ah chual kha, pu pen i chang de aw ti a, ai sa ma, ai sa ma, ai sânna khan a chang pen pen kha ai sa ma. Zia gual ah chun, Sila leh Paul le zia gual chun a chia lai in, Peter in, zia numeinu chu a kidet a ti, Paul in a va ta, a chung ah thitha kha, a pawt tha le numeinu kha a pûk ta. Ei chun thitha na tai lo pan pha khan, ama kha a ding lo ta, bangma a bawl thei lo. Zia bawl theilo phat a khan chu, thitha jawlneinu nute kha a lungna ta, a sumburna kha tan ta, ei ta lungna, Paul Sila kha a manu soi, ti chan a soi lo, suangkul a kum u. Suangkul a kum zaw phat a kum ah, suangkul nung lam, sung lam tak in, bul a kipum u, tawi thei lo dingin, chabi a kal kum u, a koi sa. Jan kim lam ah chun, Paul Sila hi chu, a pauchap bawl la a hung sa. Pathian thagau in a hung thuam a. Jail sung zosia chu, lian a hung kiliang ta. Lian a hung kiliang a, a chabi zosia chu, hong gam ta. Kot zosia le kihong ta. Zia phat ah chun, suangkul ngâkpa chun, mei tuk a hung vang in, hung vang in, a vei a kot zosia ka hung pha khan, ngau ka lo, a chem dan ka sak lo ama, a kisut tuk ti bawl lai tak khan, Paul khan bang gen hem, e, unaupa kisut tuk. Ka um ui ku, ma ka bawl ku, ma, a ti. A zia phat khan, suangkul ngâkpa chun, e pu, kei le hukdam ka nuam, ma. Pathian chanchinpha gentute suangkul a um a, suangkul chabi choi, suangkul ngâkpa chu piang thak ta. Zia phat chun Paul leh Sila chun hukdamna chanchinpha genpiak u, baptisma a chansak ta. Zia chun Paul leh Sila kha, ama, a beliamte zosia kha tuisâng hoi tak ah a sipiak a, en ko. Zia kipat chun suangkul ngâkpa chu in ko in Pathian chanchinpha a nei u, hukdamna a nei u, in ko na a nei. Hiziak a chun, zing a chu bang thu i tam, Paul leh Sila thadok dingin order hung um a, thadok ding a ti lai khan chu Paul leh Sila hi chu a sum leh, Paul hi Rom mi ahi ziakin, a lau ta. Thadok ding thu a piak lai khan chu Paul in bang gen em, ka sukhialna um lo, ka hikhialna um lo, thugûk tak in thadok ding thil nuam lo ka hi. Ei mantute hung ngaina, hoi tak in ngaidam lo dot ta, lo dot lo leh thil nuam pua lo ding ka hi. A ziak chu, a ziaktute khan Paul hi Rom mi hi ti a het phat in lau ahi ta. A lau phat khan a va chia a, hoi tak in ngaidam a va dot lo. Paul leh Sila chu hoi tak in a sawm ta hi. Zia gual chun Pathian thu hi leng in hangsan tak in thipi ngam leh na i sep a chun i sep ga um ding hi. Paul leh Sila chu genthei tak in suangkul a tung himaleh, a gentheina leh a ginchawlna chu Lalpa'n a hepi ma. Hiziak chu zia tak suangkul pêk a chun tandok ding, hukdok ding a pawt thei ding a um himaleh, thupiak lo in a pawt ding lo. Thupiak dungzui in a pawt lo nung in leng a, suangkul ngâkte inkuan in Pathian chanchinpha a kimu kha lo. Suangkul ngâkte'n Pathian thu a nei u, hukdamna chanchinpha a la nei khawk lo hi. Suangkul ngâkpa ding vang pha um ta de. Himaleh Paul leh Sila chun Pathian chanchinpha kipat chun a tangko zia lo, hangsan tak in gen zia lo, gen u me. Hiziak chun Pathian hi hukdamna hi, hepina hi. Hepina pang lo chun kuama'n hinna a um thei. Hiziak chun John, zia ka thok lam khan, khatna khan, chang 7na khan ti, doitakte haw, kihepi pu chiat un. Hepina hi Pathian a kipat ahi ngal a, kuale hepina nei chun Pathian a piang ahi. Pathian chu i he ma, Pathian neitute chun hepina a nei. I hepina chu khoi tak lam tu Pathian kipat a, Pathian neilote chun hepina nei. Pathian neite chun hepina a nei hi. Hepina hi Pathian a kipat ahi. Pathian kipat hepina neitute chun tu hileh leng in, i changchanpi lo hileh, kua hileh leng in, hepina i nei, i neina chun, Khrist, Lalpa Pathian i neina chun hepina chu um sa hi. Ma, kuale hepina neilo chun Pathian chu a he pua, Pathian chu hepina ahi ngal a ma. Hepina neilo chu Pathian he di pua. Pathian neitute chun hepina nei. Hiziak chun Pathian neitute hepina a nei kha lo hi. Hepina, Pathian hepina chu i lak un zia gual hin tak ahi tai. Pathian in a chapa nei chun khawvel in a hung sawl a, ama i hing theina ding un Jesu Khrista'n ei hepi a, kumtuang hinna i channa ding un a chapa a hung sawl a, zia chapa chun ei leh ama kikâl in hukdamna chanchinpha ei genpiak a, i thasâng un thi sik in a thi, hepina i chan kha lo. Um pawng in nai i la nei nau hi Lalpa Jesu Khrista chu ka hi ti ka he nuam e. Hepina chu a um e. Doitakte Pathian in zia gual lawm ah ei hepi chun, eihaw le i kihepi pua chiat ding hi ma, a ti chu la. Doitakte Pathian in zia gual lawm ah ei hepi ahileh, eihaw le i kihepi ding hi ma, i le Khrista Pathian cha hi chiat in, eihaw le i kihepi chiat ding hi. Kuama Pathian a mu kha nai pua. I kihepi tua chiat ua chun Pathian chu eima ah um in, i hepi chu eima ah um bukim ahi. Kuama Pathian mu kha nai lo ahi. Himaleh, ken nang ka hung hepi, nang kei ei hepi, zia chu Pathian a um ahi ma, Pathian i mu nau ahi, Pathian i nei nau ahi, Pathian i chan nau ahi ti chu. Amau ah thagau ei piak ta ziakin, ei un ama um in, ama le eima ah um in, ti he ti chu ahi. Pathian thagau neitu te ta, Pathian le i chung ah um ta, eima le i thagau Pathian a um ta, ei ta, ei le kan, Pathian tawh eima kha kitimattua, Pathian thagau pua ei ta le kan, ei le ama um ding, ama le ei um ding, Jesu thagau ei piak ta le kan, ei u le ama um, ei chung eima a um hi ti. I la koi Pathian a um hi, Pathian a chêng hi, i kihepi ding a kitak hi ti ka chan a gen hi. Gen khial, gen la Pathian ngai ding i gen khial le i chanchin ta a. I thu man tam tak ngai ta zo ta. Tu gen a lo si chu Pathian i chanchin chun Pathian in malsawm pe hen la. Nitâk ruang a ding sim thang nang ning ka. Nitâk kikhoppuitu pa Hetzawithang kei hing ka tin, hun honna pauchap i, Niantinni, Bible simna, Tangval Edwin S. Minlian, Thupuan hun, Pâkna la, nungak Tainu, thugentu Upa J S Khailal, hun khâkna ti ahi. Tu'hin la pute khan la khat hun hon lang, a khat sai tin u, Lalpa lalpiakna i hun zo ding ka sai tin. Lei min le, nisin ka nêk khawm a ni hi, ka chung ua thilkhiakte ka na sek un, nang le ka thilkhiakna ding a, hepna neitu ding a, mi lo le mi lo kan sa, gamte thilkhiakna le, lopina le, kum kum a hi. Amen.